Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e aho i ne afi ne pā mo e fakaoti e fakaholoaga ke lata mo e tau pepa vili, takitaki maaga he 13 e maaga he motu, ti pihia ke he tau tohi totoko ke he tau higoa he tau pepa vili he tau maaga kehekehe. Ko e maaga ke 14 aki ko Hikutavake, fakatoka a lautolu ke pā a pogipogi, ka kua kitia fai fakakiteaga foki ke he pepa tagata vili he maaga. Mai he tau pepa kamata i Alofi Toga, fitu e higoa foou ke he pepa ha lautolu, ko Tamakautoga ua, Avatele ono, Vaiea taha, Hakupu taha, Liku taha, Lakepa ua, Mutalau ua. Nākai fai hikiaga e maaga ko Toi, ko Hikutavake fā. Nākai fai hikiaga foki e maaga ko Namukulu. Tolu he maaga ko Tuapa, taha he maaga ko Makefu, mo e ua he maaga ko Alofi Tokelau. Mai he tau totouaga nei ko e tau totoko ke he falu higoa he tau maaga, mai i Alofi Toga, taha he Letisitala, Tamakautoga, taha kua totoko e Letisitala ki ai. Liku, taha kua totoko foki e Letisitala ki ai. Mai he maaga ko Hikutavake, taha higoa kua totoko e Letisitala ki ai, ua mai he taha tagata vili he maaga. Mo e taha e higoa ke he pepa Hikutavake ko ia ke he fale puipui he magaaho nei. Ko e maaga ko Alofi Tokelau, taha foki kua totoko ke he taha higoa. Ko e fakakatoatoaaga he oti aho i ne afi ko e 32 e higoa foou, lima e totoko he Letisitala, ua he tagata vili, mo e taha kua nofo ke he fale puipui. Ko e tau amaamanakiaga he magaaho nei ke moua e fakakatoatoaaga mai he maaga ko Hikutavake a pogipogi, ti pihia ke he tau numela ia lautolu kua uta kehe e tau higoa kua tohia ke eke mo tagata vili. Kua kamata e tau lagomatai he Fakatufono ke lata mo e tau kaina foaki mai he Fakatufono he motu ko Tahiti he mole e afā ko Heta. Ko e tau hokotaki kua moua mai he falu tagata kua nākai hagahaga mitaki e tau kaina nei, mo e kua fakatutala mo e Fakatufono ke he tau lagomatai kua manako mo e maeke ke foaki. Mai he tau fonoaga kua fakatutala ai e Lilifu Palemia mo e Fono Ekepule, mo e kua talia ke fai lagomatai, ka e kehekehe e tau fufuta. Liga tolu la fufuta, po ke faga fufuta he tau lagomatai. Ha i ai e tau matakainaga ne talia ke uta ni e tau lapa ke lagomatai ni lautolu ke tuku. Ha i ai falu matakainaga, tau mamatua ni, ne ai fahia ke taute pihia, ne taute e lautolu, mo e fekau e mautolu tau tagata ke fina atu ke lagomatai ke taute. Ko lautolu ne ai fakaaoga tau fale ka e rent out tau fale magaaho nei, ai talia e mautolu ke taute. Ti pihia e fakatokatokaaga ne taute e Fakatufono ke lagomatai ke he tau fale Tahiti. Ko e taha kakano uho, ha ko e tuga nei he lautolu ke he tau fale lagomatai, ke he lautolu ne matematekelea ha ko e afā. Ai, to nākai maeke ia lautolu ke pehē ka katoatoa e tau lagomatai ke lata mo lautolu. Ka loga mena ne moumou he afā, mo e galo tukulagi. Ka e kua tonuhia tuai ni ke fai lagomatai he Fakatufono. Ha ko e tau fale lagomatai he Fakatufono Tahiti, mo e ha ko e ole he Fakatufono Niue. Lauia oti e tau fale. He ne kua manatuga nei ha fakakite e tau fakatokatokaaga. Kehekehe, ha ko e falu fale manako ni ke age e tau lapa, lagomatai ni lautolu ke taute, fiafia au mo e fakaaue ki a lautolu ia. Kua kamata tei he tapu kua mole, kua liga kua ua, ti tolu e fale ne kua amanaki ke taute. Ti amaamanaki a mautolu, kua pasi e tagata ne lagomatai ke taute, ko Jack e kamuta ne taute, mo e taha haana tau lagomatai. Ti amaamanaki a mautolu ke liga ua po ke tolu e mahina ti oti. Ko e tau tupe fakamole ke he matagahua nei, uta ni mai he tau tupe fakamole he Fakatufono. Ko e tau koloa kua molea e tau afe tālā he taha fale koloa he loto taone, ne kaihā he tagata he mahina kua mole. Kua pehē e matakau leoleo, kua moua tuai a lautolu, ka e nākai amanaki ke tutū a lautolu ki mua he fakafiliaga. Pehē e hukui mai he faahi leoleo, ko e magaaho nei kua moua a lautolu ne taute e lekua, ka kua ikiiki lalahi e tau fanau nei, mo e nākai maeke ke tuku a lautolu ki loto he fakafiliaga. Ko e tau koloa he talahau he hukui leoleo, kua uka lahi foki ke liuaki atu ke he mau koloa, ha kua fakaaoga, ti kua foaki foki he tau fanau ke he falu a tagata foki. Pehē e hukui leoleo ko Brent Ioane, gahua agaia a lautolu mo e tau mamatua he tau fanau ikiiki nai ke moua taha fakaholoaga ke he lekua nei kua tupu. Kua amanaki tuai e matakau leoleo ha Niue ke fakafano e taha ofisa leoleo ke gahua mo e matakau RAMSI ke he motu ko Solomona. Ko e leoleo ko Narita Viliamu kua amanaki a ia ke tuku fenoga pogipogi mo e amanaki foki ke fakaako atu a ia ke he motu ko Australia ke ua e mahina. Pehē e taha takitaki he matakau leoleo ko Brent Ioane, ko e tau fakaholoaga agaia ni ke he tau fakaakoaga, ka kua amanaki ke gahua a Narita taha e tau mo e matakau RAMSI i Solomona. Pehē foki a ia ko e tau leoleo ne o atu kuia Niue ke gahua mo e matakau nai he ua e tau kua mole, ko Albert Tasmania mo Cecilia Puleheloto. Tuku atu e tau fakamonuina ki a Narita ke he haana fenoga mo e haana gahua ki Solomona. Kua amanaki e tau takitaki Atu Pasifika ke kau fakalataha ke he fonoaga ke 43 aki, ka fakahoko ke he Atu Luga mai he aho 27 ke he aho 31 he mahina Aokuso. Ko e fakavēaga manatu ke lata mo e fonoaga nei, ko e paleko atu ke he tau Pasifika, ko e tau motu mai he moana puke lahi. Talahau e matua palemia ke, ko e tolu e mena lalahi ne kua manako a Niue ke onoono ki ai, ko e fakamua ko e tau puhala moua tupe mai he tau fakaholoaga futi ika. Ke ua aki e tau puhala fakagahua e tau fuata he Atu Pasifika, pihia foki mo e tau feua faofao tino, mo e ke tolu aki ko e hikihikiaga he matagi. Onoonoaga ke he tau tupe ne moua mai he futi ika, mo e fakafetuiaga mo e kautū Amerika, hagaao ia ke he tuna treaty agreement, ne kua leva e taute e Fakatufono. Tuga ne iloa e tautolu, ha i ai e tala ko Hillary Clinton kua fai amanakiaga ia ke hoko atu ke he fono. Nākai fakahanoa e fenoga he matua fifine nei. Ko e ha ko e kitia, ko e kakano ha ko e manako ia ke kitia e fekau nei. Mo e fakakite foki e tuaga he Fakatufono Amerika ke he tau mena hagaao ia ke he fakamaopoopoaga peace, strategic, peaceful means ha Amerika ke lata mo e tau kautū he Atu Pasifika. Ti fiafia ha ko e maeke ke fakatutala mo e taha ia he lima matau he Fakatufono Amerika, he President Obama. Na ha i ai e fonoaga ha mautolu mo Clinton he tau kua mole, fakatutala ke he fekau nei i Hawaii. Ti feleveia foki mo Obama he magaaho ia, tuga ni he fakailoa atu. Ka e kitia he magaaho nei, kua kitia e Amerika e tonuhia he tau kautū he Atu Pasifika ke fakatutala a ia ki ai ke lata mo e nākai ni mo e ika, but the security issues surrounding that. Ko e mena ke ua aki hagaao ia, ko e mena ha ko e manako lahi ke onoono ki ai, ko e youth and youth employment, fakahagaao atu ke he tau hala gahua he tau fanau ha tautolu, mua atu ke he fanau oti mo e tau aoga. Ti onoono atu foki ke he tau lagomataiaga fiafia tino ha lautolu ke lata mo e ha lautolu a tau momoui. Kitia he magaaho nei, tuga ia, ai mena lahi he tautolu he motu nei, ka ka onoono atu a tautolu ke he tau motu tuga Papua New Guinea, mena mitaki lahi e tau fanau he aoga, ha ko e mena ha i ai e fakamaopoopoaga he tau aoga ke lata mo e ha lautolu a tau pelē. Ka ka o atu a tautolu ki tua, ai fai fakamaopoopoaga, ti taha e mena ne kua lata ke onoono e tau Fakatufono he Atu Pasifika ki ai. Ko e mena ke tolu aki, ko e mena ne fakahigoa e tautolu ko e climate change. Ai fai kehe e tuaga he Fakatufono he magaaho nei, ha i ai e fakailoaaga mai he tau scientist, hagaao ke he climate change. Ko e mena ne tupu he magaaho nei, ko e talia he tau takitaki he tau kautū, mua atu ke he tau kautū lalahi, ke muitua atu mo e fanogonogo ke he tau fakatokatokaaga ne taute mai he tau scientist, ke fai lagomataiaga ke uneune hifo e CO2 emissions, ke lata mo e ha tautolu a lalolagi. Ko e matakau ha Niue, tokovalu a lautolu ka o atu mo e matua palemia, fakalataha ai foki e taha ekepule, pihia mo e Komisina Tokoluga ha Niue i Niu Silani, fuafua ko e 35,000 tālā ka fakamole ke he fenoga nei. Kua holo mitaki e matagahua ke hoko mai e tau toga taulā, mo e molea e 10 kua hoko mai ke he motu he magaaho nei. Talahau e ia ne leveki atu ke he tau fakaholoaga Niue Yacht Club ko Keith Vial, kua lali a lautolu ke fakatumau e tau lagomatai ki a lautolu ne kua kumi mai, ha kua talahaua a Niue ke he tau tagata ke he tau toga taulā. Fuafua ke molea e 70 e toga taulā ka hohoko mai ke he motu ke he magahala nei to hoko atu e mahina ha Oketopa. Kua tokologa ia lautolu ne kua hohoko mai foki he motu, ha ko e tau tala logona ke he tau levekiaga he tau tagata he motu mai matakau Niue Yacht Club ke he tau tagata mai he tau toga taulā ne kua moua foki e taha fakamailoga lahi he lalolagi ke he tau kua mole. Ko e taha tala kua logona mai ke he taha toga taulā kua malona ke he afiafi Tapu. Ha kua tuaha kua vihu e taha tafuā ke he poe ne kua pipi e toga taulā ki ai mo e kua malona e taha vala he toga taulā nei. Gahua fakalataha e Niue Yacht Club mo e falu tagata mai he falu toga taulā ke lagomatai atu ki a lautolu mai he toga taulā ko e Naughty Lady ke fakamaumau falu tau mena ne kua malona. Lahi foki e fakaaue ha lautolu ha kua moua e kau fakalataha mai he tau faahi gahua mo e tau tagata he motu ke lagomatai atu ke ga taute he toga taulā nei. Amanaki ke fakamaumau falu mena ikiiki ke maeke e toga taulā nei ke fina atu ki Australia. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Tuku atu foki e uiina fakalapalapa he maaga ko Lakepa Maleloa ki a mutolu ke lata ia mo e ha lautolu a fakatātā he aho Faiumu. Pihia ni ko e tau manatu fakaalofa lahi ke he magafaoa he matua ko Liutose Liuvaie, ha ko e tau loto momoko ke he aho nei.